مےٚ باسان گاش چھُ آمُت، بہٕ وۄتھٕ وۄنۍ، بہٕ کَرٕ وۄنۍ کٲم۔ پَتہٕ گژھِ نہٕ ژیر، پَتہٕ کیٛاہ کَرٕ؟ مےٚ باسان بہٕ وۄتھٕ وۄنۍ۔ السلام علیکم ممی جی، ٹھیٖک پٲٹھۍ چھِو؟ اَصٕل پٲٹھۍ چھِو؟ تُہۍ چھِو آز میٛانہِ کھۄتہٕ برونٛٹھ ؤتھمٕتۍ، خٲرٕے چھا؟ کیٛاہ حظ دٔلیٖل؟ خٲرٕے چھا؟ تُہۍ چھِو آز سُلے ؤتھمٕتۍ نِنٛدرِ؟ تۄہہِ وۄتھنہٕ کورِ، اَدٕ کیٛاہ کَرٕ؟ مےٚ باسیو، نٔو کَتھ چھِ آسان نَونٕے دۄہَن تہٕ نٔو نۄش تہِ چھِ آسان نَونٕے دۄہَن۔ مےٚ باسیو، ژےٚ ما گوٚوُے خانٛدار نٮ۪بر پَرنہِ، تعلیٖم حٲصِل کَرنہِ تہٕ ژٕ ما لاگَکھ وۄنۍ ییٚتہِ راج کَرُن یَتھ گَرَس پٮ۪ٹھ؟ کھوژُن چھُنہ پٮ۪وان۔ مےٚ دوٚپ، خبر ژھٕنٮ۪م دَب وَب دٲرِتھ کَلَس، پَتہٕ کیٛاہ کَرٕ؟ مےٚ باسان، بہٕ کَتہِ کَرٕ ہا ژےٚ وۄنۍ آلو۔ مےٚ دوٚپ، بہتر چھُم پانَے وۄتھُن تہٕ پانَے کَرٕنۍ کٲم۔ نہ، مےٚ دوٚپ، ژےٚ گوٚوُے آز ژیر ظٲہِر کِنۍ وۄتھنَس، خبر وۄنۍ ما وۄتھَکھ نہٕ ژٕ کِہیٖنۍ تہٕ اَمے موٗجوٗب ؤژھٕس پانَے۔ وۄنۍ کیٛاہ کَرٕ ہا؟ رَنُن اوس نہ، گَرٕ کُس پَکنایہِ ہا؟ ہا؟ نہ حظ ممی جی، یِژھ کَتھ نہ حظ چھَنہٕ، یِژھ کَتھ نہ حظ چھَنہٕ بِلکُل تہِ کِہیٖنۍ۔ ممی جی، مےٚ نہ حظ پَیی، آز حظ گوٚو یِمٕے 10-15 مِنَٹ ژیر، بیٚیہِ نہ حظ کِہیٖنۍ نہٕ۔ نَتہٕ حظ چھَس پنٛنِس ٹایمَس پٮ۪ٹھ وۄتھان۔ ممی جی، مےٚ حظ گٔے غلطی آز۔ بہٕ حظ چھَس نہ حظ پنٛنِس ٹایمَس پٮ۪ٹھٕے وۄتھان۔ نہ حظ ممی جی، یہِ کیٛاہ چھُو تُہۍ وَنان؟ نہ، مےٚ کیٛاہ ووٚنمَے، مےٚ کیٛاہ نارٕ ترٛٹھ ژھٕنمَے؟ مےٚ نَے کِہیٖنۍ ووٚنمَے نہٕ۔ مےٚ ووٚنمَے زِ ژٕ ؤژھٕکھ ژیٖرۍ۔ مےٚ دوٚپ، وۄنۍ کَتہِ وۄتھَکھ ژٕ؟ ژٕ چھَکھ ماہرِنۍ بَنیمٕژ ییٚتہِ نَوَن دۄہَن، ژےٚ لوگُتھ 2 رٮ۪تَن اَسہِ ییٚتہِ ماہرِنۍ۔ مےٚ دوٚپ، خبر پَتہٕ وَنَکھ مےٚ، بہٕ چھَس وٕنہِ ماہرِنی تہٕ مےٚ کَتھ ووٚنوُ کٲم کَر، ہُہ کَر، یہِ کَر، تہٕ اَمے موٗجوٗب ؤژھٕس پانَے۔ نَتہٕ کیٛاہ مےٚ نارٕ ترٛٹھ ژھٕنی، مےٚ نَے بیٚیہِ کِہیٖنۍ کوٚرُے نہٕ، مےٚ کیٛاہ کوٚرمَے؟ دَپمو حظ، دَپمو مےٚ حظ باسان بہٕ کَرٕ تٔمِس کورِ دعوت۔ 2 رٮ۪تھ حظ گٔے آز، مگر سۄ نہ حظ آیہِ نہٕ یُکُن کِہیٖنۍ، نہ حظ آو تُہُنٛد خانٛدارٕے۔ تِمَن حظ اوس گۄڈَے تھوٚمُت ؤنِتھ زِ پَتہٕ ییٖزیو گَرٕ کُن واپَس، مگر تِم نہ حظ آیہِ نہٕ کِہیٖنۍ۔ مےٚ حظ باسان بہٕ گژھٕ وۄنۍ توٗرۍ، بہٕ کَرٕ تِمَن دۄنوٕنی بٲژَن دعوت۔ توتہِ یی سٲنۍ کوٗر گَرٕ کُن، توتہِ شہلہِ اَسہِ تہِ دِل، دِل تسلٲہی گژھِ اَسہِ تہِ، توتہِ روزِ 2-4 دۄہ، 2-4 راتہٕ روزِ ییٚتہِ تہِ۔ بوزوا، مےٚ حظ باسان بہٕ نیرٕ، بوزوا، تھٲیِو پَنُن خیال۔ اہن حظ، پوٚز حظ چھُو وَنان۔ واقعی حظ گوٚو واریاہ ٹایم، نہ حظ، تِم نہ حظ آیہِ نہٕ یور کُن کِہیٖنۍ۔ تۄہہِ حظ چھُو وَنان بہتر۔ مےٚ باسان تُہۍ گٔژھِو سُلے، وٕنکٮ۪س چھو سُل۔ تُہۍ گٔژھِو، بوزوا، پَتہٕ یِیِو تورٕ تہٕ پَتہٕ گٔژھِو کٲم کَرنہِ، بوزوا۔ گۄڈٕ کٔرِو تُہۍ تِمنٕے دعوت۔ ممی جی، پگہٕے پٮ۪ٹھ نہ حظ گژھِ نہٕ بِلکُل تہِ غلطی کِہیٖنۍ۔ ممی جی، مےٚ حظ گٔیَم آز غلطی، بہٕ حظ چھَسو معٲفی منٛگان مہربٲنی کٔرِتھ۔ ناے تہٕ ییٚتہِ کٔمِس چھَکھ معٲفی منٛگان؟ مےٚ کیٛاہ ژٕ مٲرمَکھا، ژٕ چھَکھ مےٚ معٲفی منٛگان؟ مےٚ نَے کِہیٖنۍ ووٚنمَے نہٕ، مےٚ کۄس نارٕ ترٛٹھ ژھٕنمَے؟ ناے پَتہٕ چھِ بیٚیہِ باقٕے کورِ کَران بیٚیِس گَرَس یی، بوٗزتھا؟ پنٛنِس گَرَس تھاوان سَجٲیِتھ تہٕ بیٚیہِ سُنٛد گَرٕ ژھٕنان وِروِ ناے کٔرِتھ، بوٗزتھا؟ وۄنۍ کیٛاہ ہٮ۪کَے بہٕ ؤنِتھ؟ نیر پھَٹ ہُتٮ۪س کِچنَس منٛز، بیٚہکھ وۄنۍ دۄہَس تٔتھی بانہٕ چھَلنہِ۔ کٕہٕنۍ کٲم چھے نہٕ ژےٚ اَندان، بوٗزتھٕ؟ نیر، نیر اَژ اَندَر، مےٚ مہٕ تُل تس تفریٖق کِہیٖنۍ تہِ، بوٗزتھٕ؟ دَپمو حظ، دَپمو حظ، میٛانہِ کورِ کیٛاہ حظ غلطی گٔمٕژ زِ تُہۍ چھِو أمِس سۭتۍ یِتھ کٲٹھۍ کَران کَتھ، یِتھ کٲٹھۍ کَران کَلام؟ نہ حظ، یہِ حظ چھِ اَسہِ کُنی کوٗر، تُہۍ کِتھ کٲٹھۍ حظ أمِس سۭتۍ کَران کَتھ؟ اگر حظ أمِس کانٛہہ غلطی گٔے، مےٚ ؤنِو حظ، بہٕ حظ ژھٕنَن مٲرِتھ وٕنی۔ مگر مےٚ ؤنِو حظ مہربٲنی کٔرِتھ، غلطی کیٛاہ أہٕنٛز؟ تُہۍ چھِو أمِس سۭتۍ یِتھ کٲٹھۍ کَتھ کَران۔ نہ حظ، نہ حظ، اَسہِ حظ چھِ یِہوٚے کوٗر اَکھ۔ نہ حظ، یہِ حظ چھَم شریٖف کوٗر، یہِ نہ حظ لَگہِ نہٕ اَتھ لڑایہِ باپارَس بِلکُل تہِ کِہیٖنۍ۔ نہ حظ، غلطی کیٛاہ؟ تُہۍ کیٛازِ حظ أمِس سۭتۍ یِتھ کٲٹھۍ کَتھ کَران؟ خٲرٕے چھا حظ؟ دَپمو حظ، اَسہِ کیٛاہ ووٚنُس؟ اَسہِ نہ حظ ووٚنُس نہٕ کِہیٖنۍ نہٕ۔ ییٚکیٛاہ کوٗر چھو أتھی، ؤنِوُس پرٛژھِوُس کیٛاہ دٔلیٖل؟ وۄنۍ وَنان ییٚکیٛاہ پانَے۔ اَسہِ کَتھ چھُو وَنان، اَسہِ کَتھ چھُو رَٹان؟ اَسہِ نہ حظ ووٚنُس نہٕ کِہیٖنۍ نہٕ۔ دوٚپمَے ہا کوٗری، کیٛاہ ہاے دٔلیٖل، خٲرٕے چھے؟ نہ، یہِ کیٛاہ ہاے ییٚتہِ چَلان؟ مےٚ نہ حظ چھُنہٕ فِکرے تَران اَتھ۔ کیٛاہ ہاے دٔلیٖل، وۄنۍ ہاے گٔے 2 رٮ۪تھ، کیٛاہ ہاے دٔلیٖل؟ نہ، خانٛدار کَتہِ چھُے ژےٚ؟ تُہۍ نَے آیوٕ نہٕ پَتہٕ تور تہِ کِہیٖنۍ، یَتھ کیٛاہ ہاے دٔلیٖلا؟ ناے، تۄہہِ کَتھٕے پٮ۪ٹھ لٲجمٕژ صُبحٲے پَگہٲے ییٚتہِ لَڑٲے، خٲرٕے چھے؟ کیٛاہ ہاے دٔلیٖل کوٗری، ژےٚ کیٛاہ ہاے یِژھ غلطی چھَتھ کٔرمٕژ؟ باب صٲب، مےٚ نہ حظ کٔر نہٕ غلطی اللہ تعالیٰ ہَس پٮ۪ٹھ بِلکُل تہِ کِہیٖنۍ نہٕ۔ مےٚ نہ حظ کٔر نہٕ غلطی کٕہٕنۍ تہِ۔ یہِ کیٛاہ حظ چھُ مٔمی، یہِ حظ وَنہِ وۄنۍ پانَے، مےٚ نہ حظ کٔرٕے نہٕ غلطی۔ بَس حظ، بہٕ حظ ٲسٕس دۄہَے وۄتھان سُلے نِنٛدرِ۔ بَس حظ، بَس گٔیَم آز 10-15 مِنَٹ لیٹ۔ اورٕ لوگُم مٔمی جی وَنُن زِ ژٕ چھَکھ بَنیمٕژ ماہرِنۍ وۄنۍ 2 رٮ۪تَن، ژےٚ ووتُے 2 رٮ۪تَن یِتھَے کٲٹھۍ۔ نہ حظ باب صٲب، تۄہہِ حظ پَیی چھو، بہٕ چھَس کَران کٲم، ییٖژ تہِ بہٕ ہٮ۪کہٕ کٔرِتھ، بہٕ چھَس تیٖژ کٲم کَران۔ مےٚ نہ حظ کٔر نہٕ غلطی بِلکُل تہِ کِہیٖنۍ۔ بہٕ کِتھ کٲٹھۍ حظ وَنو تۄہہِ؟ دَپمو حظ، نہ حظ، تہٕ یہِ کیٛاہ دٔلیٖل؟ مےٚ حظ دِژومو تۄہہِ کوٗر، مےٚ حظ باسیو تُہۍ تھٲیوُن یہِ پنٛنہِ کورِ ہِنٛدۍ پٲٹھۍ، بوٗزوا؟ مگر تۄہہِ حظ چھو أمِس بے قدری کَران ییٚتہِ۔ مےٚ نہ حظ ٲس نہٕ پَے۔ نہ حظ، اللہ تعالیٰ ہَس کھوٗژِو حظ تھوڑا بہت، تھوڑا بہت کھوٗژِو اللہ تعالیٰ ہَس، بوٗزوا؟ یہِ کیٛاہ حظ چھُو تُہۍ کران؟ خٲرٕے چھا حظ؟ نہ حظ، اگر نہٕ تۄہہِ برابٔدی ٲسوٕ، تَمے ساتَن ؤنۍزِہو، أسۍ نہ حظ کَرٕہاو نہٕ ییٚتہِ رِشتہٕ بِلکُل تہِ کِہیٖنۍ۔ مگر یہِ کیٛاہ حظ چھُو چلان؟ تۄہہِ حظ مٔنٛگوٕ پونٛسہٕ، تِم تہِ حظ دِتمو۔ مےٚ حظ کٕنُم پَنُن زٔمیٖن، گاٹہٕ حظ کوٚر مےٚ پانَس، مگر تۄہہِ حظ دِتمو پونٛسہٕ۔ مگر تُہۍ کیٛاہ حظ چھُو یہِ کران؟ یِم حظ کٔرِو مہربٲنی کٔرِتھ، اللہ تعالیٰ ہَس کھوٗژتو مہربٲنی کٔرِتھ۔ دَپمو اَسہِ کَتھ چھِو وَنان؟ پونٛسہٕ کیٛاہ دِتوٕ پونٛسہٕ؟ تۄہہِ حظ 7 لَچھ رۄپیہِ دِتوٕ، باقٕے نہ حظ دیُتوٕ نہٕ کِہیٖنۍ تہِ، بوٗزوا؟ تۄہہِ حظ دِتوٕ أڑی پونٛسہٕ، کَرو نہٕ أمِس سۭتۍ، اَدٕ کیٛاہ کَروس؟ اگر تۄہہِ سیوٚد سیوٚد پونٛسہٕ آسہٕ ہنو دِتمٕتۍ، اَتہِ تُہٕنٛزِ کورِ ما پیٚیہِ ہا وٕنۍکٮ۪س سِتَم وٕچھُن، بوٗزوا؟ یہِ چھِ سٲلِم تُہٕنٛز غلطی، بوٗزوا؟ اَسہِ کَتھ چھِو وۄنۍ وَنان وٕنۍکٮ۪س ہُتُے یہِ؟ نیرِو ییٚکیٛاہ چھو کوٗر، تھٲیوُن کَلَس گٔنٛڈِتھ، نیٖوُن گَرَے، اَسہِ کَتھ چھِ ضوٚرَتھ؟ اَسہِ نہ حظ چھَنہٕ یہِ ضوٚرَتھ یہِ کوٗر تہٕ نہ چٲنۍ تِم پونٛسَے ضوٚرَتھ، بوٗزتھا؟ باب صٲب، یہِ کیٛاہ چھَس بہٕ بوزان زِ تۄہہِ چھُو پَنُن زٔمیٖن کُنمُت میٛانہِ خانٛدرٕ موٗجوٗب؟ نہ حظ باب صٲب، یہِ کیٛازِ کوٚروٕ تۄہہِ؟ باب صٲب، تۄہہِ حظ گَرِ گۄڈَے ٲسوٕ مجبوٗری، تۄہہِ کیٛازِ کوٚروٕ یوٗت؟ نہ حظ، اَسہِ نہ حظ گَرِ اوس نہٕ آسان منٛزٕ کینٛہہ کھٮ۪نہٕ خٲطرٕ تہِ کِہیٖنۍ، تۄہہِ کیٛازِ کوٚروٕ میٛانہِ خانٛدرٕ موٗجوٗب، تۄہہِ کیٛازِ ژھٕنوٕ پَنُن زٔمیٖن کٕنِتھ؟ نہ حظ باب صٲب، اگر یِمو گۄڈَے منٛجو داج، باب صٲب، تۄہہِ نہ حظ پَزِہو نہٕ یہِ بِلکُل تہِ کِہیٖنۍ کَرُن، یہِ گوٚو سٲلِم میٛانہِ سۭتۍ۔ یہِ گوٚو سٲلِم میٛانہِ سۭتۍ۔ باب صٲب، اگر تُہۍ مےٚ تَمے ساتہٕ ؤنِو، بہٕ نہ حظ کَرٕ ہا نہٕ خانٛدرٕے۔ باب صٲب، یہِ کیٛاہ حظ کوٚروٕ تۄہہِ؟ دوٚپمَیا کوٗری، بہٕ کیٛاہ وَنَے ژےٚ؟ ناے، مےٚ ہاے باسیوم زِ سُہ لٔڑکہٕ چھِ واریاہ اَصٕل تہٕ جان، بوٗزتھا؟ نَتہٕ ناے دِمہٕ ہاے نہٕ بہٕ ژےٚ اَتھ گَرَس منٛز زٕہٕنۍ تہِ نِکاح کَرنہٕ۔ مےٚ ہاے باسیوم پنٛنہِ حِساب زِ اگر مےٚ وٕنۍکٮ۪س پونٛسہٕ تہِ پیٚن بَرٕنۍ، اَتِتھَس داج اگر یِم منٛگان چھِ، مےٚ ہاے کوٚر سُہ برداش کوٗری، مگر ژٕ کِتھ کٲٹھۍ یہِ ہٮ۪کہٕ ہَتھ بہٕ گَرَس منٛز تھٲوِتھ کوٗری؟ یہِ ناے اوس نہٕ بہتر بِلکُل تہِ چانہِ موٗجوٗب کِہیٖنۍ۔ اَمے موٗجوٗبَن ہاے کوٚرُم کوٗری جلدی۔ مےٚ ہاے دوٚپ، آز چھُنہٕ کٲنٛسہِ تہِ آیہِ کانٛہہ خانٛدار مِلان۔ آز ہاے چھُ لٔڑکہٕ آسان، سُہ ہاے چھُ خانٛدر کٔرِتھ پَتہٕ لَگان پَے زِ سُہ چھُ چرسی، سُہ چھُ شرٲبۍ، سُہ چھُ زنانہِ دِوان چوب۔ ناے کوٗری، مےٚ ہاے باسیوم زِ ژےٚ چھُے خانٛدار، سُہ کَری ژےٚ سپورٹ اَتھ گَرَس منٛز۔ نَتہٕ ناے اوس نہٕ مےٚ بیٚیہِ کٕہٕنۍ تہِ، مےٚ ناے ٲس نہٕ بیٚیہِ کٕہٕنۍ تہِ نیت، بوٗزتھا کوٗری؟ دَپمو حظ، کیٛاہ حظ دٔلیٖل، کیٛاہ حظ دٔلیٖل؟ خٲرٕے چھا حظ؟ خٲرٕے چھا حظ؟ نہ حظ، مےٚ حظ اوس وٲنٛجہِ تھَر تھَر، مہربٲنی کٔرِتھ مےٚ ؤنۍتو کیٛاہ دٔلیٖل؟ خٲرٕے چھا؟ تۄہے أنۍوُن سایمہ جانٕے یوت، أمِس کَتہِ حظ خانٛدر؟ کیٛاہ حظ دٔلیٖل؟ تہٕ یہِ سایمہ جان ہٮ۪وان وَدُن، خٲرٕے چھا، کیٛاہ دٔلیٖل؟ دَپمو حظ، مےٚ حظ چھُم پھیران زِ مےٚ کیٛازِ کوٚر أمِس پنٛنِس سایمہ جانَس تَتھ گَرَس منٛز خانٛدر۔ نہ حظ، تِمو حظ یہِ کانٛپنٲومٕژ۔ تِم حظ أمِس تِتھ کٲٹھۍ واتان زَن حظ ہوٗن آسان۔ تِم نہ حظ أمِس عزت کَران بِلکُل تہِ کِہیٖنۍ۔ نہ حظ، أمِس حظ گٔمٕتۍ آز 5 مِنَٹ، ٲسِس گٔمٕتۍ لیٹ نِنٛدرِ وۄتھنَس، تہٕ تِمو حظ ٲس یہِ رٔٹمٕژ صُبحٲے پَگہٲے، بوٗزوا؟ بیٚیہِ حظ ووٚنُکھ، دوٚپُکھ، نِن کوٗر اوٗرۍ واپَس، نِن واپَس، اَسہِ چھَنہٕ یہِ ضوٚرَتھ کِہیٖنۍ تہِ۔ دوٚپُکھ حظ، یہِ پونٛسہٕ دِتِتھ نہٕ کِہیٖنۍ۔ نہ حظ، وۄنۍ کَتہِ حظ کٕنہٕ بہٕ پَنٕنۍ بۄکہٕ وَچہِ تہٕ بہٕ دِمہٕ تِمَن پونٛسہٕ؟ نہ حظ، تِم نہ حظ چھِنہٕ خۄدا خوفَس تہِ کھوژان بِلکُل تہِ کِہیٖنۍ۔